Beropen un ehr Fackwöör. Wat kann een allens so warrn un wat bruukt man dorför? Büst du geern op Water? Ja, denn warr doch Fischer. Dat kannst du op en Diek, du bruukst villicht en Ruderboot, en Angel, en Köder un Netten. Oder büst du doch lever op Land un mit Holt togangen? Denn warr doch Timmermann. Dor arbeidst du mit Hamer, Nagel, Schruuv, Saag, Holt un veel mehr. Wullt du Hüüs boen? Denn kiek, wat de Muurmann maakt. Mit Steen, Zement un Muurkell. Eten un Drinken hollt Liev un Seel tosamen. Ja, un för't Eten, dor sorgt de Buur. He bruukt dorför sien Trecker, villicht en Maisfeld, en Maihdöscher, Koh, Schaap, Hahn, en Köter op den Hoff, Katt un Hehn. Un wenn de Buur sien Oornt inföhrt hett, denn bringt he dat na de Möhl. Dor is de Möller. De kriggt allens, wat von't Koornfeld kümmt, un maakt dor Mehl ut in sien Möhl, un dat bringt he in sien Koorntank ünner. Un von dor ut geiht dat meist direkt na'n Bäcker hen. Un de Bäcker hett en Mehlsack, Backtroog, Broot, Rundstücken, Koken, un dat allens backt he in sien Aven. Ok en Aven mit Füer dor binnen, dat hett de Smitt. Un de is bi to'n Smölten un Smeden, mit Gold un anner Metall geiht he üm, hett sien Löschemmer, en Tang, Hamer un maakt dorbi veel, veel Rook. As Preester arbeidst du bi de Kark. Dor kannst du ünner annern beden, singen, beraden, preestern even, un hest dorbi dien Kark, den Karkhoff, un dat ok mal mit en Graff un en Sarg to doon. Oft noog is de Kark dicht bi'n Markt, un dor is ok meist dat Raathuus. Un wat kannst du dor warrn? Na kloor, Börgermeester. De Beropen un ehr Fackwöör hett de achte Johrgang von de Edewechter Oberschool tosamenstellt. Ropkeken hett de Plattexperte Johann Martin Frahm. Groot Dank geiht an de Carl-Toepfer-Stiftung in Hamborg un dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen dankt för de Förderung dörch de Beopdraagte von de Bundesregeren för Kultur un Medien. De Infografiken kann sik jedeen ankieken, rünnerladen un utdrucken op www.lzn-bremen.de. Kiek mal in!